इंजीनियर साहब, अब म्हारो पूरो विश्वास आपका ऊपर है। म्हारो 2 लाख रुपया को बजट है, मने कंपनी जई जईन 2-2, 4-4 हजार रुपया बचईन पैसा भेळा कर्या हाँ। और आज इना मकान की शुरुआत करी रया है अपन। जीवन में मकान एक बार ज बने है, हूँ बड़ी मेहनत से बनाई रह्यो है इना मकान का। म्हारो बजट 2 लाख रुपया है, बस आप पर और इना ठेकेदार साहब पर म्हारो भरोसो है। पूरो भरोसो तो है। आप बताई दो कि 2 लाख रुपया में अपनो काम तो कंप्लीट हो जाएगो नी घर को? कंप्लीट हो जाएगा। ठेकेदार, मेरा काम व्यवस्थित होना और साफ सफाई का काम होना। क्या, मैं दूसरी साइट जा रहा हूँ। अरे भैया, व्यवस्थित जमाओ, ईंट ना का गिरो मत यार, फुटी आएगी, नुकसान हो जाएगो। अरे भैया, यो माल असो नीचे मत गिरो यार, वेस्टेज मत करो माल। भैया, पड़े हो, वापिस उठे लांगा, वो तो पड़े सही हो। अच्छा, पड़े सही। हाँ, वापिस ठीक है यार, उठे, व्यवस्थित करो। अच्छी नी ईंट, ईंट तो? बढ़िया, बढ़िया। अश्विन, ले कई घर बनाई रह्यो, बताया भी नी थाने, याँ तो जरा। वाह यार, तू तो। अश्विन। हाँ भैया, राम राम। सीमेंट उड़ी री चारी मेर। यो कई, यो कितरा बाय कितरा को घर बनाई रह्यो तू? अरे, भगवान जी का आशीर्वाद से 20 बाय 12 को अपनो मकान बनी रह्यो है यो। अरे निरखो पागल है यार, इतरो छोटो घर तो अपना गांव में कां भी है नी, इतरो बड़ो कई घर रहे, कई है ना घर में, बता जरा मके कां कई है। अरे आओ देखो, आगे जिनसे तम आया नी, मैं हॉल कर दियो पूरो। अच्छा। और बीच में रसोई घर कर दियो। और उका पीछे चढ़ाव कर दियो। और लेटरिन बाथरूम अपनी पुरानी वाली है सरी, तो फोकट क्यों खर्चो करनो? आओ, आगे तमार बताई दूं हूँ, और यो चढ़ाव वही निकलेगो। और उना हिसाब से सब है यार। रेंदे यार, तू भी आज का जमाना में जीवी रियो का आज से 100 साल पहला जीवी रियो? माँ बाबूजी ने उना टाइम पर घर बनायो थो जद भी असो नी बनायो थो, जसो तू आज बनाई रियो। तो कई कमी है यार इकमा? कई कमी है, हूँ थके बताऊँ। आ, एक बात बता तू कि भाई तू किरियो के असो घर बनी लूं, असो, एक बात बता, तू किरियो बाथरूम की कोई जरूरत नी, फोकट खर्चो, बस टूटली फुटली थारी बाथरूम उकमा जाएगो कई तू, कि उकमा था छोरो नहाएगो धोएगो, स्कूल जाएगो नवो बड़ो। अरे तो एक छोरो है थारो, उना हिसाब से जरा सोच, म्हारी बात कर। भाई यो कई घर बनाई रियो तू, यहाँ से एक कमरो बना, छोरा को अलग कमरो बना, दो बाथरूम बना, एक थारा कमरा में रख, एक उका कमरा में रख, असो थोड़ो बना नवा जमाना का हिसाब से। आजकल का छोरा ना, समझा कर फिर म्हारी बात का यार। अरे, तो म्हारो बजट भी तो उना हिसाब से होनो चाहिए। बजट 100-50 रुपया ऊपर नीचे हुई जाएगो, अच्छी बढ़िया बाथरूम ना बनेगी, दो कमरा रहेगा, दो तीन कमरा निकाल जरा। और मने एक बात बता, तू चढ़ाव बताई रियो, अब जैसे दूसरी मंजिल पर कई कई है? दूसरी मंजिल तो है नी। अरे दादा, थके कई बताऊं, दूसरी मंजिल नी रहेगी, घर की खूबसूरती कसा आवेगी? एलिवेशन में कई बनावेगो इंजीनियर? दूसरी मंजिल रखनी जरूरी। दूसरी मंजिल पर भी दो तीन कमरा निकाल, एक बाथरूम निकाल। भाई, छोरा को ब्याव शादी करेगो, बई बेन ना आवेगी, कां रहेगी वी? तो कई करूं फिर, हूँ इंजीनियर का बोले न दूसरी मंजिल की बात कर लूं न, पीछे कई लेट बाथ बनवाई दूं। और पीछे नी, कमरा ना में, एक थारो बनवा, एक उको बनवा। चलो यार, हूँ करूं बात फिर, है ना? हाँ, तू यो कर, हूँ जरा, म्हारे थोड़ो काम है, आऊं हूँ, फिर मिला अपन। जाऊं। इंजीनियर साहब, चाय लो। ठेकेदार साहब, तम भी लो। इंजीनियर साहब। हाँ साहब। अपना थोड़ो सो मकान में चेंज करवानो है। कर दांगा नी। कई है कि अपनो मकान एक मंजिल को। हाँ। अब अपना मकान डबल मंजिल बनावे। बनाई दांगा। और नीचे जो रूम है नी, उना रूम का अंदर एक लेट बाथ होनी। और ऊपर एक जो रूम रहेगो, उना रूम का अंदर, अभी नक्शा में देखो तुम अपना, उना रूम का अंदर भी अपना एक लेट बाथ चाहिए। और आगे एलिवेशन चाहिए पूरा, तो बराबर। घर का खूबसूरत कर दो सब तुम। खूबसूरत कर दांगा। ठीक है? हाँ। तो इकमा कितो कई खर्चो हो जाएगा अपना? इकमा 60 एक हजार रुपया खर्चो आवेगो। 60,000? हाँ, तो फिर? खर्चो तो बहुत आई रह्यो यार। अरे लेकिन नहीं साहब, 60,000 कोई मायनो थोड़ी रखे। हाँ यार, तमारी बात भी सही है, घर जीवन में एक ज बार बनाया जाए है। एक ज बार बने जीवन में, कोई बार बार ठीक है। बनाओगा कई? तुम तो फिर नक्शा का चेंज कर दो जो है, डबल मंजिल। हाँ। और जसो मैंने बताया, पूरा सेट कर दो जो इका। हाँ, कर दांगा। और ठेकेदार साहब को समझे दो। हाँ, है नी? हाँ, हाँ। ठेकेदार साहब। हाँ। तम बात कर लो जो इनसे। हाँ, हाँ। हूँ पैसा की व्यवस्था करूँ। हाँ। कई क्यों ठेकेदार साहब, कई चावे तमारे? ए, लासी चावा। अरे कई चावे, थोड़ो ढंग से को, मका सूझ पड़े असो बोलो यार। लासी चावा, लासी भी। कई चावे? ए, लासी चावा। अरे ढंग से को यार, मका पल्ले नी पड़ती बात तमारी। ए, लासी चावा। अरे कई चावे यार। अरे, वो सुनो। भैया, तमने जसो बतायो थो नी, अपन ने इंजीनियर साहब के कीन पूरो वसा को वसो नक्शो सेट करवाई दियो और काम चली रह्यो है। और अब तराफा हिटी आएगा और बस कथा करेन रेणा मंडी आएंगा। ए ले, तो टाइल्स कहाँ की बुलवाई है थने? टाइल्स थोड़ी है कई। अरे यार, तू यार पाछो वहां को वहां ज रिग्यो, थके कितनी देर तक समझाऊं हूँ। अन प्लास्टर को कई होएगो ना घर का, प्लास्टर ने पुट्ठी? अरे तो प्लास्टर नी होगा, पुट्ठी कई करांगा? हम तो किरे बस ये तराफा खुला छत का, दूसरी मंजिल का, और कथा करेन रेणा मंडी आएंगा। अरे तू गेलियो है यार, बिल्कुल निरखो गेलियो है। भाई एक काम कर, पहला उना ठेकेदार का कह कि भैया एक पे प्लास्टर करा। अब मके एक बात बता, तू घर में कई तो धान आन लाइन कई रखेगो, सोयाबीन बीज, अब मान की इना प्लास्टर नी रहे घर में, घर चीवे, मई से पानी आवेगी, झापूट ना आवेगी, घर में भराई जाए पानी, तो पानी चीवेगो, प्लास्टर बहुत जरूरी है। अब थन मान ले प्लास्टर कराई लियो, तो घर कसो असो डाढ़ी जसो खरखरो रहे। अब तू कदी यूं दीवार पे हाथ फेरतो फेरतो जाएगो, कोई पावणा पे आई जाए तो वी देखेगा ई कसो है, कलर होए, कलर कई करनू चाहिए तो यूं, तो पुट्ठी मंगवा, उना ठेकेदार का कह पुट्ठी मंगवाए अच्छी बढ़िया वाली, महंगी वाली, अन पुट्ठी करवा, फिर उका ऊपर कलर करवा, तो घर चमकेगो। अरे भैया, ई सब काम पैसा वाला ना का है, म्हारो इतो बजट नी है। देखो, मैंने बजट से पहला ज ऊपर काम कर लियो है। गौतम भैया, म्हार से नी बनी पाएगी, हम तो व्यवस्थित री लांगा इना ज घर में। म्हारी बात सुन, थके बार बार समझेन भी थाक्यो भाई, असो काम करवा व्यवस्थित। देख, मैंने घर बनायो थो, मैंने पूरो काम करायो, मका मालूम है कई कई तकलीफ उठानी पड़े घर का अंदर। पूरो व्यवस्थित काम करवा, अच्छो बढ़िया घर बने ले, पुट्ठी करा, कलर करा, सब करे ले। उका बाद में आज थोड़ा बहुत पैसा ज्यादा लगी जाएगा, कई है वहाँ उका में, समझी गयो म्हा बात का। भाई असो है कि हूँ थारो अच्छो दोस्त है, का लिए थका राय दी रियो है, नी तो कोई पैसा में भी लेने जाएगो नी, असी राय तो राय कोई नी देगो। अच्छी राय दी रियो है, अच्छी राय ली ले और उसपे सोच विचार कर, है ना? मिलूँ हूँ फिर बाद में, थोड़ो सो काम है अर्जेंट। ई तो सही रह्यो यार कि जीवन में मकान एक बार ज बने है, जिंदगी नरी बड़ी है और कमाएंगा, लोग से ला पैसा दांगा ब्याज फिरे, घर बनाई रहे, व्यवस्थित ज बनाई लो यार। नी तो रिश्तेदार भी दांत काढ़ेगा और गांव का भी दांत काढ़ेगा। इंजीनियर साहब को बुलाई लूं और जो जो बताई रहो थो पुट्ठी उट्ठी इनको सबको की दूं यार। हेलो इंजीनियर साहब, आओ जो यार थोड़ा मकान पर। आपको मकान मन्ने बनाई दियो है फर्स्ट क्लास, जो तमने बतायो थो, वसो बनाई दियो मकान। 2-4 दिन में ही पैसा दी दीजो। तो कितना पैसा? भैया, 8 लाख रुपया तुम्हारो हिसाब कर दियो है। 8 लाख रुपया? 2-4 दिन में भैया पैसा दी दीजो, मका दूसरी साइट पर जानो है। बात कर दी यार। घर तो कंप्लीट ही गयो। इंजीनियर साहब पैसा का लिए फोन पे फोन लगाया जाय रिया। अब पैसा कहाँ से दूं उनका? वे 2 लाख रुपया धर्या है, वी दे दूं उनका। और बाकी का 6 लाख का लिए ना घर के गिरवी रखी दूं। ये कागज उनका हाथ में दे दूं और की दूं साहब, यो घर तमार गिरवी रखी रह्यो है, बाकी का पैसा धीरे धीरे हूँ दे दूंगा, कई रस्तो नी है इका अलावा।